Dagran jong, dagran, dagran ma, dagran, dagran kan pukfang. Mangsa geu apun panyut an ke jaunan, dagran kan pukfang. Mangsa geu apun panyut tun eng. Sum lun sum chila em jong tang meh phen kan khong phak, pa sum tut mai sak tang meh phong phen kan khong khueng wang jur. Pa sum tut mak mi an a rot roi tang chi bo huong, pa sum ple mak mung an a rot ban tang chi bo pan bo pit. Sum buk sum mak kiang, pa sum an a bor, sum tempor om kung, sum buk sum mak kiang, pa sum an a bor, sum tempor om gang. Rem thin ma, rem thin, rem thin da pla na chi kha nyai cà phê, mangsa geu a la kha pheng. Rem thin da pla na chi kha nyai mak neng, mangsa geu a la kha sung. Ha hlung khun kha khong cà phê em jong da hlung. Khun kha khong cà phê năm nặng 100 kilo, yo pien bơn cân nrương têm reng. Khun kha khong mak neng năm nặng 100 kilo, yo pien bơn cân mưn sam, bơn cân nrương sam chan. Kha nyai thin tut nhan ne jong, kha nyai thin tut nhan ne ma. Khun kha khong pi nhan năm nặng 1000 kilo, yo pit bơn pi mưn rot chư, rot tư chư ne pa sum ne. Pa sum tut sina da le pralung, pa sum tut ple kong da le man yak, pa sum ple panat da le man gun. An geu rot bơn pet, an je i gai bơn ma klau, an geu rot bơn kau, an kon i gai bơn ma bi. Pa sum klak kel me an a rot roi, pa sum klak tel loi an a rot ban da pe, an geu ứt da pe, an geu yak lam mak kar nyam je i ưm, lam mak kar nyam kon i ưm. Ha hlung khun kha khong tel loi. Khun kha khong tel loi gơmơi vitamin băm lung je i ưm, ha hlung khun kha khong kel me. Khun kha khong kel me gơmơi vitamin băm lung kon i ưm. Chi keng yo briang. Mit leo tong prơ chư ưm jong, mit leo tong prơ nưng ưm ma. Si ko hla re lai, si bai hla rat la, tơm rat mat chi gai, tơm rat mat chi kơn. Dagran jong, dagran, dagran ma, dagran, dagran kan pukfang. Mangsa geu apun panyut an ke jaunan, dagran kan pukfang. Mangsa geu apun panyut tun eng. Sum lun sum chila em jong tang meh phen kan khong phak, pa sum tut mai sak tang meh phong phen kan khong khueng wang jur. Pa sum tut mak mi an a rot roi tang chi bo huong, pa sum ple mak mung an a rot ban tang chi bo pan bo pit. Sum buk sum mak kiang, pa sum an a bor, sum tempor om kung, sum buk sum mak kiang, pa sum an a bor, sum tempor om gang. Rem thin ma, rem thin, rem thin da pla na chi kha nyai cà phê, mangsa geu a la kha pheng. Rem thin da pla na chi kha nyai mak neng, mangsa geu a la kha sung. Ha hlung khun kha khong cà phê em jong da hlung. Khun kha khong cà phê năm nặng 100 kilo, yo pien bơn cân nrương têm reng. Khun kha khong mak neng năm nặng 100 kilo, yo pien bơn cân mưn sam, bơn cân nrương sam chan. Kha nyai thin tut nhan ne jong, kha nyai thin tut nhan ne ma. Khun kha khong pi nhan năm nặng 1000 kilo, yo pit bơn pi mưn rot chư, rot tư chư ne pa sum ne. Pa sum tut sina da le pralung, pa sum tut ple kong da le man yak, pa sum ple panat da le man gun. An geu rot bơn pet, an je i gai bơn ma klau, an geu rot bơn kau, an kon i gai bơn ma bi. Pa sum klak kel me an a rot roi, pa sum klak tel loi an a rot ban da pe, an geu ứt da pe, an geu yak lam mak kar nyam je i ưm, lam mak kar nyam kon i ưm. Ha hlung khun kha khong tel loi. Khun kha khong tel loi gơmơi vitamin băm lung je i ưm, ha hlung khun kha khong kel me. Khun kha khong kel me gơmơi vitamin băm lung kon i ưm. Chi keng yo briang. Mit leo tong prơ chư em jong, mit leo tong prơ nưng em ma. Si ko hla re lai, si bai hla rat la, tơm rat mat chi gai, tơm rat mat chi kơn.